Ahora sí llegó la hora de comer. Yepakihli, xte, melah welik. ¿Kemah? De ke nochipa yeskian. ¿Ke? De ke nochipa yeskia. On xiwtsintli melah welik, teh, Pascual. Kemah, teh. Eso, yotixwik. Okseki tikonkwiskeh. Amantsin mero ye pewtok. Eso. Melah welik, melah welik. San xiwtsintli, melawak san itlah. Wan más welik kwak itsmolintok, xte. Ay, ya ke no, teh. Melah welik, xte. Miak, miak wahlaw, xte, de sa iwan kemah, kwahli no, ipan in tiempo. Ipampa san panowa. Disfrutando. Bien. Yewa, de notsoyonia. Este es el mismo yepakihli, pero preparado como guisado, frito, como si fuera ken chilmanteca, on tikilian nikan antes. Melah welik, ne okse neka no, como, ay, Dios mío, tipaki tikwa. Melah welik, xkita, melah niknektias oksepa mostla. Ya aparte kimantok win memela, xte, memela. Bueno, yonotlankeh ya, ya. Yonotlankeh, xte, yonotlankeh. Ah, bueno. Welik, welik. Bueno, siquiera aman así más para ma kilnamikikan ika nan tochan, teh. Porque, ¿kenon kipia? A ver, xtechpowili. Ajá. Wan ipan mayo de wahlaw yepakihli, xprepararo motlayol, mochkili iwan mostok. Ika iwan okwikak. Ye kwika, xte. De ke xika chihli, no ke itlah okse neka. Itlah ika. No seki kemah, no nikwelilia ika limontsin, no seki ka xmás okse neka. No okseki no ika limón, chihli. Ay, kemah. Melah welik, ika melah. Maski teh, pues, kemantika así tokniwan walaskeh nanika, okseki no. Tikinchian. La buena. Ese es yepakihli, el quelite, pues, sabroso. Es que ese día está más lleno de yepakihli. Puro yepakihli, solamente ipan in tiempo, teh. Solamente san panotikisa, teh. San Antonio. Lo que está caro, welik wan panotok. San Antonio, ahí cerca.